نرگس، تئی نیمگ ءَ رویں کہ مجموعی طور ءَ مئے موضوع، موضوع مطابق کہ بلوچستان ءَ وکالت شعبہ ءَ زالبول سک باز ایں، بلے مجموعی طور ءَ اے دست چونیں صورتحالے، چنچو کچ و کساس ایں، پروسیکیوٹر بہ باں یا قانون ءِ سیادی داروکیں باں یا وکالت شعبہ بہ باں، مجموعی طور ءَ ایشاں چہ وڑ ءَ گندے؟ بلوچستان ٹی کرے اکثر دا ہیت مشہور ءِ کہ وکالت نا شعبہ کرے خواتین کن جوان افک۔ لیکن دا کرے اسہ غلطو سوچ اسے۔ خواتین کن دا شعبہ بھاز جوان ءِ۔ انتئے کہ ای کہ ہمے ٹائم کہ وکالت، ایل ایل بی کریٹ، ہمے ٹائم ہم ہندا ہیتک مسرے کہ ہندا پاریرہ کہ وکالت نی کپیس، وکالت کریس اے افک۔ پین مطلب اسہ جاب اس کرک ایل ایل بی ان پد۔ لیکن ای کہ وکالت نا شعبہ ٹی بسٹ ای خناٹک، داڑے کرے ننا کل ہندا بلوچ کو، براہوئی کو، وکیل او۔ تو ننے بھاز عزت ایترہ، بھاز ریسپیکٹ اٹی ہیت کیرہ۔ اوغان علاوہ کرے ننا جج اکو، جج اک ہم ننے بھاز ریسپیکٹ ایترہ۔ تو ای ہرا ٹائم کہ تحصیلدار، نائب تحصیلدار والا کیس کریٹہ، تو ای دا کیس کہ فائل کریٹ تو کنے اسسٹ کروک انگا کہ میل اسرہ۔ کنا آفس نا کہ سینئر اسکہ، جسٹس اقبال کاسی ہمے ٹائم وکیل اسکہ، او کنے اسسٹ کرے دا کیس اٹی۔ ولے ہرا ٹائم او تو ہمے ٹائم اپوائنٹ مس نے، اونا کہ پن ہنا تو اپوائنٹ مسک، تو اون پد کنے تینٹ دا کیس کروئی اسکہ، تو ای کرے ہناٹ کیس اٹی پیش مسٹ، اوڑے کرے جسٹس ہاشم کاکڑ اسکہ، او ننے بھاز ریسپیکٹ تسک، بھاز ننے مطلب دا ہندا پارے کہ خواتین کرے مطلب اگر ڈاکٹر مننگ کیرہ، اگر او اسسٹنٹ کمشنر مننگ کیرہ، اگر او پین شعبہ ٹی ہننگ کیرہ، تحصیلدار، نائب تحصیلدار او امر مننگ کپسہ۔ اور او دا گڑا غا بھاز ناراضگی ہم شو کرے کہ امر خواتین اک اینو اسکان تحصیلدار، نائب تحصیلدار ٹی مطلب بین اسرہ، جی۔ ہننگ کتویرہ۔ تو دا کرے بھاز ریسپیکٹ فل پروفیشن اسے، دا کرے اسہ غلطو سوچ اسے، ننے کرے دا غلط انگا سوچ ختم کروئی ءِ۔ ہچ دنو خراب حالات اس اف، ہچ ماحول خراب اف، تنے دا کرے ننا سوچ خراب ءِ۔ تو ہندا پاوہ کہ نن کرے، خواتین کرے مون بریرہ، وکالت نا شعبہ ٹی ہم بریر، ماحول اٹی ہچو خرابی اس اف۔ کہ ای تو ہندا سوچے۔ بس جوان۔ جی شرف داران، لازم ہر شعبہ ءِ وتی ارزشت انت، ہچ شعبہ خراب تو گوشگ نہ بیت، بلے بایدیں ہر شعبہ ءِ توکا مردین ہم جنین انساناں دوئیں۔ تو مردین ہر شعبہ کہ وتر منائیں تو کا جنین چونکا جنین وتر منائیں تو دنیا ءِ توکا دیمشتی ملکاں بچاریں تو اودا مزنیں فرق اِت۔